Giyós de hoçé? Tui hoçé giyós de hoité? Tuñí afá ítar górot tórot geilá né, éçe tuaitó nozó? Añí tor górot giyí, tor loi zugazug goríbolla bicí cesta goijjí, onlainot tó cesta goijjí, nofarí. Ó accá, tóile one bicí kucíc gorí saiyó, lon nofó. Ó. Assalamu alaikum, Irfan, añí zodi honó búl gorí táki. Dekó né, Arfan Ali bái tó dairek maf kúzer dé. Ó baázi Arfan Ali bái, tuñí hoddúrot, hon zagat, tuáñttú engorí maf kúzer ó bái. Añí zani goijjí ba nozani goijjí, honó búl gorí tákile tuñí añáre maf gorí do. Arfan Ali bái, tuáñttú keén cúndor gorí maf saár. Tuáñre onlainor mazé faa nozar. Ki goríba de báiya? Last, tuñí añáre ekkán cúzuk do, tuñí añáre ílla mas fotór mazé sári nozaiyó goi. Ó, fotór mazé eri eri nozaito mana gorór bái. Toi ín to keéne añára to hoói nofaríya. Tuñí zano, mogor añára nozaní. Te hísabe añára honikka honó hoóite farir né? Nofarir. Toi kiyólla óiye no óiye yián to añára hoói nofarí. Toi onorá ziín hoór iín añára fúnir, said diriya. Tuñí sánatte ar kiyó nái, zaibar moto rasta nái, tuñí zano. Tuáñlla bóli añí bekkín tek gorí félaiyí. Ó, tuáñlla bóli bekkín sári di félaiyí bóli hoór. Te sári di félailé ehón tuñí bade ar asó hon? Buijjó niya? Toi yián de asé ekkán ocántir hóbor. Arfan Ali bái, toi tuñí to hon zagat asó hoói nofarí. Tuñí bidiyó tidiyó soó bóli hoór. Yián ekkán prem firitir kaháni eriya. Tuñí ar uggwá cúzuk do last. Engorí hoór dé bái. Ebbar cúzuk dito hoór. Toi keéne ne keéne iín to iínor mazé añára hoón mani añára ekkán giya goijjí hoón ói zaibói. Tarfore onorár kaháni gán fúni ekká afsús laiggé dé tolla aññí ainní dé. Arfan Ali bái hóraf, Arfan Ali báir bou hóraf, fólana hóraf, dosana hóraf hoi laf nái. Honíkkare hóraf hoiyóre honó aññí honó kul gorí nofaijjúm, hoiyó nofarim. Te ziyán ói yían onorár bútore zano, añára honó betór nozaní. Toi ziníccán kintu cúndor nolager, onlainor mazé aiccó dé yían. Bálobacar mazé boóut dhíl ói táko. Toi ki goríba, hoóiba haré? Arfan Ali bái, goríba ki ar? Eé? Ehón to bái añára hoikká hoitám hoó na. Hoitám de tuñí ekkán bidiyó saittá, Arfan Ali báir sáte einle óiye, einle hoitám. Toi ekká to honó tali no bazé. Duniyate baijjé dóbo. To, tuñí zerimma hoó, erimma gorí soliyum. Tuáñr zudi aññí zudi Erimma hoó, erimma goríbolla dó toiyar asó hoór bái. Fettur fán gorí hoór. Mehéndé dil to. Onorá hoói faró. Keén de yían. Toi Erfan Ali báiyo zane. Hás gorí Erfan Ali báiye tó dekér né nodekér yián hoói nofarí. Toi aññí acá gorír e ziníccánor óiye dé kessú aññí hoói nofarír. Céyed náki omottán nán abaró basabaci óiye hon nohóbo. Toi acá gorír e ziníccán aññí kessú nobuzír. Onorá zudi buzí tuzí tákon, komen bosómma hoói aibá, bídiyo bicí lamba noóibo yián baiththá. Ki óiye, tui ki óiye de hoçé? Tui hoçé giyós goi de hoité? Aa bái, tuáñlla bóli hái gorér, hoçé giyós goi hoddé? Hon zagat, hoói do na.